¿Jëts ya'at? I'. ¿Jëts ya'at? O'. ¿Jëts ya'at? Ja myets mënët yë manët yë tyokët. Yë atëm xa nëktuna'anëtëp. Wan tjawë kon ëyë. Xa jëts yë yëmpyë. ¿Ti txëëmjatsy? Vocal cortada. Matsnë tyë. Ya'at xa, këti. Wa ja ayuujk nxëëmo'oyënt kon apotuky. Kon awejpë apotuky. Jate'n. Ajá, apotuky kon, kon, apotuky. Ya mitun. Ja, ja, këti. Ja, ja nam ya'at. ¿Sa ja wya'any matë te'n? A', a'. ¿Jëts ya'at? A. A. ¿Jëts ya'at? E. ¿Jëts ya'at? Ë. Ë. ¿Jëts ya'at? I. ¿Jëts ya'at? O. ¿Jëts ya'at? ¿Wënaak ëxap tuki'iy tmëëtë? Tsëk ayuujk ja. Wëxujk. ¿Këti? Wëxujk ëxap tmëëtë. Ja piky. Xats mitëkojk xa nkon yon. Ajá. ¿Mëti'ip txëëmjatsy? Esa es vocal larga cortada. Rearticulada, ¿këti? Jate'n nyawë ëxat nëmatsyak. Yë ëxa. Ajá. Mets ka mukajpxnëp. ¿Ya'at ëxa? A'a. Ku ka jit aspotuky. A'a, jëts atëkojk wya'ankojmë ya a'a. A'a, a'a. Ajá. A'a. ¿Jëts ya'at? A'a. A'a. ¿Jëts ya'at? E'e. ¿Jëts ya'at? Ë'ë. ¿Këti? Ë'ë. ¿Jëts ya'at? I'i. ¿Jëts ya'at? O'o. ¿Jëts ya'at? U'u. ¿Wëna'ok të kyajpxy? Wëxujk. ¿Cuántas hay, cuántas vocales rearticuladas hay aquí? Si les hablo en español, contéstenme en español. Si les hablo en mixe, contéstenme en mixe. Eso es lo que vamos a ir practicando. Que quede eso en la cabeza, ¿vale? Otra vez, otra vez. ¿Wënaak ëxap yë awa'atspëtë? Wëxujk. Ajá. Tax ëxtë sa wya'any. Sax ya'at wya'any. Tsimpy ji'ikx tjatë. Ë'ë. Ë'ë. As awejkëp, jëts atëkojk yawejkojmëp. ¿Këti? Ë'ë. ¿Mëti'ipë txëëmjatsy? Ya'at, ¿këti? Eso, vocal larga cortada. Ya'at. Kumu ëx kapnus mëja, ¿sa ya'at wya'any? Ix'ok ya'at, ix'ok pyotuky. Jawyeen jeky. Jeky. I. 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 Wan tsoonta'akxëp. ¿Sa wya'any? A. A. Jate'n nyajay. A. Jay amuk. A. Oy ka amuk tsyu'unën. A. Ka tsim jate'n ma. A. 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 A, ahí se corta nada más. Ahí. A, a. ¿Sale? A, a, a. E, o. Jatëkojk. E, e. Xa'at. E, e. ¿Jëts ya'at? O, o. ¿Jëts ya'at? I. ¿Jëts ya'at? O. ¿Jëts ya'at? U. Xantë mo xa tsyan. Yë xa ja'a yë kon o yon janet. Ajá. Yate'n tyiknijkxyëm. Ya jëts tsyan ya'at. ¿Mëti'ipë txëëmjatsy? Ya'at, ¿këti? Vocal aspirada. Vocal aspirada. Tsya'at ja'a. Jajtnë yë. Tsim jajtnë, ¿këti? ¿Sa ya'at wya'any? Aj yo. Aj. Aj. ¿Jëts ya'at? Konyë, konyë. Xa mëwa'an ëxa'at kajpxën petmë jate'n. ¿Sa ya'at wya'any? Aj. Aj, konyë, konyë paktë. Aj. ¿Jëts ya'at? Aj. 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 ¿Jëts ya'at? Aj. Aj. ¿Jëts ya'at? Ej. Ej, ej, yë tsam amaxan nijaa. Ej, këti, ja ko mëët yë ja nyamyukë'ëtsnëm. Ej, ej. ¿Jëts ya'at? Ëj. ¿Jëts ya'at? Ij. Oj. Uj. Të ne'e xa nëm. Tsim jawan jayna. Ja mats ki ja kitsyan. Të ja'at txa. ¿Ti ya'at txëëw, txëëw xa? Vocal larga aspirada. Yon yë jawyeen wya'any, jëts ok xej. Yon. Ajá, ¿sa wya'any? Aaj. ¿Jëts ya'at? Aaj. ¿Jëts ya'at? Eej. ¿Jëts ya'at? Ëëj. ¿Jëts ya'at? Iij. ¿Jëts ya'at? Ooj. Ooj. ¿Jëts ya'at? Uuj. Të tsën kyëxy. Jeky wya'any, jëts xej. Uuj. Uuj. Tsim kyëxa'an nam, të ya'at kyëxnë, xet jats nëwa'akënyan. ¿Tix kyëxëëw? Vocal articulada aspirada. Eso, articulada aspirada. Ajá. Pot aw nxëëmëy. Ya'at awejpë pot aw xej, xej. Myëëtpë. Ajá. ¿Sa wya'any? ¿Sa wya'any? Aj, tsyo'ot, a. A, kajpx, a. A'aj. A'aj. ¿Jëts ya'at? A'aj. A'aj. ¿Jëts ya'at? E'ej. ¿Jëts ya'at? Ë'ëj. ¿Jëts ya'at? I'ij. ¿Jëts ya'at? O'oj. ¿Jëts ya'at? U'uj. ¿Wënaak ëxaptë? Nay wëxujk. Ajá. ¿Cuántas vocales rearticuladas aspiradas hay aquí? Siete. Eso, ya aprendieron. Ajá. Se les habla en mixe, que diga, se les habla en español, contestan en español. Se les habla en mixe, contestan en mixe. Eso. Të jëts yë xa'ay apatë. Wënaak tsi tuki'iy nyapyaatë ya'at. Wënaak piky amaxan ojts yë ixpëkpë nëkajpxy núcleos silábicos, këti. ¿Wënaak piky awejpë? ¿Wënaak piky awejpë txam? Antuk matsyëyëm. Xa, tu'uk piky. Ajá, tu'uk. Majtsk piky. Jate'n tsim kajpx. Majtsk piky. Tëkëëk piky. Maktaxk piky. Makoxk piky. Tutujk piky. Wëxujk piky. Tuktujk piky. Tuktujk piky yë awejpë. Awejpë. Yë awejpë. Jate'n të yë kon kyëxtë, jate'n të pyëtsëmtë. Matsnë ta akajpë. Ya xa akajpë yikxëëmëy. Ojts yik'ixpëkpë xat nëmatsyak, ¿këti? Xa ya'at, xa ya'at, xa ya'at, xa ya'at. Ka wënaak xam tjapyet. Ya'at atëm nxëëmëyëm pa, pa. Këti, aj mëët jay nikuana'ant pa. Xa pa, ta, ka, tsa, ma, na, ja. ¿Wënaak ëxap tmëëtë? Wëxujk, tu'uk ta wa'ats të tyan. Nu ka mëts jate'n tsmikta'an. Ta wa'ats wëxujk ëxap nay jate'n. Wan tuk konë yam jate'n. Wëxujk. Xa jatuk piky. Xa jatuk piky. ¿Ti ya xyëëw? Xa. Wa. Ya. La. Ra. Sa. Ja. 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 Jate'n ix pi. Ka'at mite'n ëxëm tsoontë, ka'at mjate'n ma. Ja yë, xajp tsëwat, yap yukjotp, jajp tsë glotis amaxan yikxëëmëy, jajp ti atuky yoktë jate'n. Ja'. Jëts yatuk. Ja'. Oktana ëxtam jawë, atuk pajp. Ja'. Ja'. Ka'a mukxajnëtë, këti ka'a xyuknaxnë. Ja'. Jate'n. Ta jate'nts nyam. Junë tyun ko nëma'ant ma'. Ma'. Mu'. Mu'. Nëmatëp mets ti mu'. Awi kya mu'. Mu'. Eso, chapulín, mu'. Ko'. Ti tyi, ko'. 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 Ko' yë ti ti akojë jajp cubeta jotp, apëjkën jëts, jëts myiknëmë, nëjkx ats ixko'oy, nëjkx, ve a tirarlo allá. Nëjkx ats ixko'oy. Këti, ja mook, ja xëjk, ti jatsnë nkojëm. Pusta'ak, nay yë kopë pusta'ak. ¿Nëmatoowtëp ti pusta'ak? ¿Ti pusta'ak amaxan? Basura. Ajá. Ko' yë pusta'ak, kumu nëmëtë. Ya'ats najp, ya'ats najp tunk paatp yë ko'. Ya'at. O, ëjts xa'at më. Manëty, manëty, manëty. Xa'at. Ya'ats ja'a tyunkpaata'ampy. Ja'a yë kaj mëët. A', ëxa, ¿këti? A', kats. Kats, kats, kats. Ween këts. A'. Ëxa. Yëte'n nchajay tsëk akonmuky. Ko'. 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 A'. Ko' yë pusta'ak. ¿Këti? Jate'n nchajay akonmuky, këti. O ya'at ya amtsyoontë. Ya'at ya amtsyoontë. Jëts yë wyak ëyët. Yëte'n tsyuna'antë yëte'n. Jëts yë xa nkajpxën jate'n. Ajá. Mets nëmëktup anet, xëm jatu'uk, manët jatu'uk nëtë awapë, xë jatu'uk, ja yë men majtsk piky nyëjkxëp. Jawyeen nëmatsyakam të nëjayë manëty. Oyëp. Nëjkxëm nëjkx askontë. Ja'a ko xa nukwa'anyëntë, jëts mex ja pyaatwa'any. Može chcą do hoj. Mëk käjpx. Päts ëjts njakyëkëtä, päts ëjts njakyëkëtä, ku nyaktsokët. Ja ku më xjatnë, yë oy yiktuntëp. Ja awëjpë akajpë, núcleos silábicos yë xa të n'ixtë. Yë kon ayuujk xa nukjapyajt, nukjapyajtënt. Mentë yë nëky mëët tajäy. Cuaderno y lápiz, cuaderno y lápiz. Tum yam mentë, yam, jëts tum yam tajajtëntët. Ja ëjts nyiktunkpäätäny. Oy ja lápiz, jate'n yë. Tu'uk ka i tsyakya. Ajá. Pën jatsy yë ayuujk jyotëp, wa'an japtëjkiantë ja mëxkäjpxt, wa atëm xam japyentë tsonta'akanëm kon ayuujk, mëti yë tum kontë, kon. Japyätë xam mä yë nëky jamtë kon ayuujk. Kon. Mëti jatsnë kon ayuujk. Tii kon ayuujk, tii jats? Ukäjpxtëm. Nuktakontakojtsnëmt. Men. Men. Tii jap? Tu'uk më. Tii jatsyë? Tu'uk e. Tii jatsyë? Ajá, në, yë xëëmo'yën, në. Ajá, N, M, J, jate'n yë amëxan nyëjkxy, yikäjpxy. En español es N. En mixe le vamos a llamar në. Ajá, tii ya tsojkëp? Tu'uk më. Tii tu'uk tsojkëp? Ya e. Tii tsojkëp? Tu'uk në. Ajá, jëts nyëm men. Men. Ajá. Tii jats në jo'tëp? Totk. Ajá. Totk. Totk. Jate'n? Tii jats mnëjäwëp? Tutk nayjate'n. Tutk, këtii? Tutk. Tii jats? Tsa'any, niyë nyëjäwëyë, oy yë nkawijxyëntë, wa'an yë tawijxy. Kon, mëti kon kon. Tsa'am. Jëts mi mëxt. Kon kon, mëxt. Mëxt. Ajá. Mëxt. Mëxt. Tse'e. Anuk jayëntë tse'e. Ja ku meets may ajtë nas amëtowany. Meets nas putëkëp. Jëts nas jayëntë tii tse'e. Pën ëjts naxam, o nëmatskën. Nëmatskën nëtëkëëk jats yiktunën. Jëts mentë wi'inenën. Mentë. Mentë, mentë, tse'e nja'yën. Wa'anta ëjts ixyëntë tii tsojkëp. Tse'e. Mo nata wa, mä mëjtsy mets. Pë, të, kë, tsë, më, në, jë. Yë xa mëtu'uk piky. Xa jatu'uk piky. Xë, wë, yë, lë, rë, së. Majtsk piky ja ytsyuun jayën. Mëtipë tsojkëp, pues, jayënta tse'e. Ts, ts, mëtipë jate'n wi'inam. Yë xa? Yë këtii? Tsë. Yë xa? Kukonëm, kon yë. Xëjp kukonë, mä apojkën. Kukonë. Mételo ahí. Que se vea la letra tsë. Tsë. Tsë de frente. Eso. Tii tsyojkp jëts nyëm tse'e? Mëtipë yaa tsojkëp? Ak pëtäkëm. Tsë nëm yam, këtii? Të jats ixpäätë këm. Tse'e, jëts nyëm. Tsë, nëm yam, tsë. Ja'a, ka'ap, mëët ja'a, mëët nëm ja'a, ja'a, jatu'un ja'a mëti ot. Jek, winon ja i jek. Nayka'a, të tpääts, të tpääts. Ajá. Tsë nëm, tse'e. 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 Ajá. Oy yë nyiktunkpäjtënt, jate'n wyina'any tse'e. Oy ya'at nyiktunkpäjtënt, ëxa. Manet ya'at. Kap tsyä ja. Jawene'e nën ja'ay ana'ak tsëmyanë kyupijkp ixäät tse'e. Tse'e. Ots pero jawene'e tsuj ya'at mi yikmatoy ya'at. Tse'e. Ja jalinë mjakunoni yë. Tse'e. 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 Ka'a ya'atnë. Jëwa'aknë ya'atnë. Jate'n tsë yë tse'e xa tyiany. Xem japyajtën. Japyätët jëts net. Tse'e. No sabe escribir. Ahí. A ver, trata de copiar esas letras, así como está la M. ¿Sí sabes hacer M? ¿No? Acomódate aquí cerquita en la mesa para que puedas ver. Ella te va a ayudar. Ahí. Ajá, así está bien. Ajá. Tse'e. Tii jats ayuujk mnajäwtëp, mëti kon? Koy. Uk. Ajá, yë tsimkyon yë uk yikxon. Uk. Koy. Najäwëp mejts tii koy xyëëw, këtii? Koy. Tii jats? Xuxpë. Oyëp. Äkx nayjate'n. Ajá. Xuxpë. Kujk yonë. Niy wyayikmatoon, niy yeny xuxpë. Jatu'uk äkx, këtii? Äkx. Tii jats mä mëstëp? Wojpë? Wojpë. Oyëp. Wojpë. Tii mëmtijp wojpë? Ku wi'inanyë wow, wow, ku nyëm. Uk, ku yë te'n twojp. Ku twojp. Wa xuxpë, wojpë yë mëmtijp. Joon. Niy yë yikmatoy, pero wa'ats yë waanë jate'n. Joon. Nayjats yë'ëtë ku në xyik'apatëtë net, jëts në kon yantyat. Ya, no. Ajá, ahí lo vamos a acomodar. ¿Ya? Kon ayuujk. Ajá. Oy, oy ya wa'an ixpëjkta okt, tajapjayë tii nyëjate'n tijy. ¿Significado? Exacto. Pënë, pënë mtsojktëp, oy yë xtajapjayëtët xam, oy mutsk onë jat, tii tsyijpy, su significado. Nëmatyäkëp, käjpx nëmatyäky. Debo describir el significado. Eso, ahí enfrente, ahí. Así como un ejemplo, como de totk. En español es mariposa. Exacto, ajá. Jate'n, jate'n. Ajá, escríbelo. ¿Cuál es el significado del nombre? Ven, ven, así alguien llamando. Totk, mariposa. Se pueden ayudar a alguien que sepa ahí qué significa y así entre todos vamos avanzando. Ajá. Men, ja ya'ats mtsi ix ja tii tsyijpy, jate'n. Ven, këtii? Ven, alguien te está llamando. Totk tii jate'n tsyijy? Mariposa. Mariposa. Ja'a matsyë. Ka'a, y va, no hay letra. Ta ona'ampa net ku nëti dibujo nëkooya'any, ja'a o ni tsujum tsayë. Ajá. Tse'e, calabaza. Totk, jaa, totk. Jatu'uk. Xam jatu'uk nyiktuny. ¿Koy? ¿Y koy? Conejo. Conejo. Xuxpë. Músico. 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 ¿Músico? Ajá. Yo lo estoy borrando. ¿Y mi borra? Äjkx, pescado. ¿Të mkëxnë? Ajá, wojpë. Ya, ëjts tsyäm kyäjpxën. Xuxpë, wojpë. A la vez es como baterista. Baterista o también alguien que pega. Wojpë. Es también baterista, wojpë. Alguien. O pégale. O pegar, pegar. Tiene dos significados. Es baterista, pero también significa wojpë, alguien que pega, wojpë. Persona que pega. Joon. Creo que es pájaro. Fuego. Pájaro. ¿Ya? Ya. ¿Por qué no se está grabando? Ah, para que después lo podamos ver, por si algo se nos olvida. Ajá. Yë ämpy mentë. Yë ämpy mentë jatëkojk. Jëts meets xjäpyäätët ti, jëts meets xkonëyët yë ayuujk. Ëjts nkäjpxwämpy ti mëm konëyëp. Jyte nëk tu'untët. Pën xa jawyeen të jyä'ttë, nëtëkëëk meets yäm tany. Nëmajtsk xë ämpy mnijkxy. Xa ämpy mnëjkxtë. Ajá. Jamtën jatë'n. Jak mentë. Mentë, mentë. Ajá. ¿Ahí quieres estar con él? Ah, bueno, ustedes dos vénganse por acá. Eso. Ahí está. Meets yä'ämpy makoxk, ëxa ämpy maktaxk. Meets yä'ät mëktump, ëxa. Pën yä'ämpy të tsyo'ontë, meets yä'ät mëktump. Pën ëxa ämpy të tsyo'ontë, xë meets ja'a. Xa'at mëktump. Ëjts nkäjpxp. Ti mëm konëyëp. Mä meets konëyëp, yä anëkëjxy, yä. Je'e tsan ijxën. Xa yë wa yä. Ëjts nkäjpxp ji'ip wa yä najtskyë yäm yä'ät. Yä, yä wëts, tsyim ajajam naxy. Yä nas pëjktä'äktë yä. Këts yä, naskyë, awijxtë. Yä ntu'unëntë, yä npëjktä'äjkëntë, yä. Ëjts kyaxë, yä. Yä, ete. Ete. Ajá. Wä meets ukja'a. Wä ukja'atë. Juun. Juun. Konëytë xyäm. Juun. Estamos en mixe, estamos en mixe. Ajá. Juun. Ti jawyeen tsojkëp. Të tu'uk jyapäätnë. Pën jawyeen ukkëjxp yë xëy këxäm. Juun, juun, juun. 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 Juun, juun. Juun. Ka' yä'ät, ka' yä'ät. Juun. Wenkpë, wenkpë ayuujk. Juun. Juun. Xë mayëk axa wa'anyëm. Juun. Xajptë xa'ax pa. Juun. Juun yë xa'a. Juun. ¿Të? Tuknaxtë mkëxtë. Xa tu'uk yä juun. Käjpxy xa yä yä. Xë may yä juun. Japyätë mnëkijxpy. Japyätë jëts net. Anótenlo en su cuaderno. Esa palabra, anótenlo ahí. Ajá, juun. Pakë'ëtë mcuaderno jam ämpy. Jam tsoy. Juun, duro. Ja, xkuxajtë, ja, juun. Duro. ¿Cómo se llamaba usted? Adolfo, Adolfo. Ja, wan ja. ¿Të xjapyä'äty, këti? ¿Tënë, këti? Tsyimpy ji'ik xë tsyun, pëjtsp. Ëjts ka' xa, ëjts ka', ëjts të njapyä'äty tam jam duro. ¿Të xjapyä'äty, nada? Të, ¿tam mpääty? Jatu'uk ayuujk, xyäm jatyë nëpëtëkëyëtë. Tu'uk ayuujk, tsyim kon kon. May. May. May, may. May. May, may, may. May, may, may. Käjpx xa. Tëyä'ät xa jatë apätë. May. Käjpx. Ajá. May, may, may. Ajá. Xa yä'ät xa wyä'äny, nëm tsyä'ät. May, may, je'ek yä'ät wyä'äny. May. Ti tsyëjk, ëjts ka' je'ek wyä'äny. Xa yä'ät wyä'äny, tum je'e. Ah, käjpx xa, ajá. Nëm tsyä ja may, jëts xa may. Japyätë jatëkojk. Japyätë. Käjpxy, ¿të japyätë nëmyëku'uktë? Të. Ah, ¿tënë? Të. May, ti tsyë may. Mucho. Mucho. Tsyim pëjts meets xyäm tun, pëjts. Tsyim mnajyamyë, mnajyamyë konëytë. Mëy. Mëy. Mëy, mëy. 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 Ajá. Mëy, nëm wyä'äny, mëy. Tsyim jatsya, mëy. Ajá, jatë'n xa. Mëy. No, es una i solita. Sí. Pasto. Ajá, käjpx xyäm. Mëy. ¿Qué significa que el perro pasto? Mëy, të këti. O pasto. Mëy significa pasto. Zacate. Pasto. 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 ¿No estoy mal? Ajá, zacate, vaya, pinche. Profe, como los que estamos escribiendo lo vamos a ir poniendo en español. Sí. Para que no se les olvide qué significa. Xats na njau inda da mu'u. Mu'u, con ey da mu'u. Mu'u, mu'u, mu'u. Mu'u. ¿Cómo? Mu'u. Listo. Ma'a. Wa'a pasto. Jade'en, kajpx ixa mu'u. Jam yë tso'tspët mëdë, yë tso'tspët xam yë. Xa. Nayë oy jade'en ku xa ja'a ku jotne yadi jade'en. Jotne. Mu'u. Jade'en. Mu'u. Oy yë ku jade. Oy jade. Oy ja. Jali'inë mabë jyakunawyë mu'u, mu'u. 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 Ajá, kajpx. Chapulín. ¿Ta? Chapulín colorado. Listo. Ja adu tsunet. Tsiin. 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 Kajpx xam. Mana tëwi'ixëch mëku'uk jotët kajpx. Tsiin, jeky tsyi tsëk, tsiin. Ku tum smëta kan ja'y. Tsiin nëm tsyi, tsiin. ¿Verdad que es el ocote? Ajá. ¿Ocote? ¿Ocote? Sí. Vas muy rápido, súper rápido. ¿Quién va ganando? ¿Quién? Pues hasta ahora ahí lo están acomodando rápido. Ajá. Nayë yik tuntë, yë tsa yik tuntë, yë tsa, jëts na inda tsum. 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 A ver, busquen la N. Tsum. Tsum. ¿Dónde está la N? Wan ixe tu kajpxtë sa mejim ja tu xay. Mets kajpx saya të xam tu ta ja. Saya. Tsum. Jadi'its më ma axëëk tëkatsy, kajpx mëts ma, ajá. Oy yë tsum, kon yë tsëk. Ya'a tsë këyë. Tum yë tsëk, ixa, tsum, jade'en ixa. Kajpx mëts ma, ajá. Xam kajpx ixa, tsum. ¿Ti tsum ti? Cinturón. Nta jat mëts ayuujk, këts më mnëm kumë ka', ka' xta jat. Wa's mëts jat xnë matay. Listo. Ta. Tsum. Ka' yik mo'otët, ka' yik mo'otët. Ka' yik mo'otët, ka' yik mo'otët, wanda wi'ix jam. Ja'a ku nayë nëk tunëmë nëm. Nayë tunëmë. Jëts nëm tsuj. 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 Kajpx ixa, jade'en xa, tsuj. Nëm tsya'e. Ka' kuide'n ti ja's jade. Jëts nëm. Tsuj. Tsuj. Ka' tsum, tsum. Tsum. Xa. Ajá. Tsuk. Tsuts. Tsuj. Xa. Tsuj. Hermoso, bonito, lindo. ¿Cuántos puntos vamos? Ya casi van los 10 puntos, ¿eh? Como 8 puntos. Ahí van, ahí van. Cerca, cerquita, cerquita. Ajá. Ah, ellos también se equivocaron una vez. Ajá. Jatu'uk. Kajpx, ixëm, kyënay. Kajpx xëm të ja ëm tsa'any. Këdi, mëts pojtëp, jade tsa'any. Con ëyda, con tsa'any. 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 Nëm tsyoot. Tsa'ay. Tsa'ay. Madowë. Tsa'any. Tsa'any. Mëti'ipë xam tu nëm A. Mëti'ipë nëm A. Ja'a mëts xam mëti nëm A. Ja'a jabien xa të. Mëti nëm A. A. Jats pa tat pujy A. Nëm ya'any, nëm ya'any. Tsa'any. Tsa'any. Le falta la N, Kani. Le falta la N. Tsa'any. Le falta la N. Tsa'any. Tsa'any. Ka'ap xa'ad, ka'ap xa'ad, ka'ap xa'ad. Ti xa'ak tëkëp ya'të, nëm ya. Nëm ya'any. Tsa'any. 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 Nayë ka', nayë të tëkë mëdë. Tsa'a. A. Nëm tsyoot A, A. A, A. Wa tsojkëp A. A. Xam ma, mëd, mëti, mëd. Yë xam, yë, yë, yë. Jatu'uk. Listo. Tsa'any. Tsa'any. Jeky wa'anë tsë. Jeky jak tsë. Jeky. Jeky. Xa'ot tsë. Ya. Xa. Ya. Ya. Era Ya'ats yë, ya. Xa. Ya'atë den. Xa, të kyajpx tsë. Tsep, ¿këdi? Tsep yëbë. Mëdë jëts myëd. ¿Lo escribimos, profe? Tsa'any. ¿Lo escribimos? Tsa'any. Víbora. Sí, escríbanlo. Jade, jade. ¿Sa ya'at pya'an kajpxëmpëtë? Tsa. Jatëkok nitukë'yë. Pën jat xatë. Tsa'any. ¿Këdi? ¿Jatëkok? Tsa'any. Jeky. Tsa'any. Tsa'any. Jade, tsa'any. Ka'ap tun xam nëm, ixtëkëyëm jeky nëm ixpot. Tsa'any nëm tsyot. Yë'ë ëjts tsë'ëkëp. Tsa'any. Kukëny mëët. Tsa'any. Janëtyatë nyajk tunk ko'oj man. Jatu'un ja'ay nëkaxan ets napatanyantë. Ets wenkpë nas wa'antë, nas ko'oj mantë, wenk tunk. Está fácil esta actividad. Ya se está llenando. Pet. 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 Ka't mëët ëjts mëët nëm. Ka'ap ja'a, ka'a yëpë tsëk. Je'e kyatë xa wyinanty pet. Nëm wyinanty pet. Pet, jatën pet. Jatën xa pet. Pet, ajá. ¿Qué significa pet? Enróllalo. O enrollar, así, enrollar. Pet. Ya'am tsë nëmëntënët, ëjts nëxon as nëma ya ak'ani wenk tunk këjxm ya, wenk tunk. Pojt, pojt. Të xa pyat, të xa nëk kyëxp këti, ti jëts tsij. ¿Qué, ya lo escribiste? Wa, oy mtsënëtët. Mtso ja'ak nëwinkon yam tsë këts mtsënëtët, jëts xmatotët. Jëts ja'ak yë yikmatowam. Yikmatowam kajpx, tsë yë yikajpx. Wa'an yatak naskyantë jawaan jayë. Matstë. Matstë, ets naskyantë wa'an. Yikpëtëktë, yikpëtëktë, yikpëtëktë. Xa, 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 xa. Jatën. Ya nay jatën. Awix, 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 awix. Ajá, wa'an jatën tawas ku jaa jim nëxontë. Wa'an jatën, wa'an nyikmuk, wa'an nyikmuk. ¿Qué más son? No sé. ¿Por qué acá aparece y acá no aparece dónde está? Acá una I con cucón. Ajá, ahorita lo digo. Es esta. Es lo mismo que esta. Es esta. Ya no la vamos a usar. Esta no se va a utilizar porque este tiene el mismo sonido que la I, la Ü. Ajá, algunos le dicen Ü, otros le dicen Ë, pero es la misma, se va a escribir con esta. ¿Sale? Wa atëm xa n'ixa'anëm ko atëm n'ayuuk as mëjkëp mumë. Mëjkëp, a veces se escucha fuerte y a veces se escucha suave. Primero anoto el título. Lo que vamos a ver ahorita es, ajá. Mëk jëts joox. Mëk jëts joox. Ya atëm xa n'ixa'anëm, mëk yatë wyinany. Pëj, ku n'ana'antëm. Pëj, pëj, pëj. Jëts yat. Jëts yat. Ti ayuuk tsyaktso'ontakp yat. Pan. Pan. Këti, këti, këti mëk wejt peny. Mëk mats. Këti. Pan. Ayuuk pan ya, awik amaxan pan. Ka ya, este no es pan del español, ahorita no significa pan, eso que se comen. En mixe sería como apretar. Apretar. Ajá. Pan. Jantsy ayuuk. Wa'ants yat minúscula tjay, mëk tamëët yan. Nik mutsk yat. Tu'uk miti, ajá, oyëp. Miti T tsyaktso'ontak. Tu'uk. Ajá. Totk, tu'uk. Ton. Ton. Tun. Sí. Tu'uk miti tsyaktso'ontakp K. K. Kak. Ok ots kay. Yo dije: ¿quién me hablaba? ¿Entendiste lo que te dije? Ko'ox, nay tën, këti? Ko'ox. Ka'ats nnapyaat ja'a ku ka'anit npaatnët miti nëmaay okam. Mëk xë yatë xa wyinantë. Pan, tun, kay. Wa'an n'ixo'ok miti joox yikmatop, se va a suavizar esta letra, la P va a sonar como B, B. Tengo que poner solamente otra palabra aquí, pero que tenga significado. Por ejemplo, aban. Aban. Dijimos que pan es apretar, ¿verdad? Apretar. Entonces, cuando le pongo la A, sería como apriétale la boca. Aban. A, la P. A ver, sí, pero ayúdenme con la pronunciación. ¿Xa wya'any, apan o aban? ¿Xa wya'any? Aban. Esta P se vuelve suave. ¿Por qué se volvió suave? Porque hay dos vocales a sus lados. De este lado, de este lado hay dos vocales y quedó en medio. Y se suaviza. Suena suave, como si fuera una B. Aquí lo anoto. ¿Qué lo hizo sonar así? Porque está en medio. Suena como. Suena como. Suena como B, pero no se escribe con B, se escribe con P. ¿Sale? Pero suena como B. Sin la A, ¿qué decía? Pan. Pan, fuerte, ¿verdad? Y con esta A, ¿qué dice ahora? Aban. Aban. Ya se suavizó. Lo mismo va a pasar con esta T. ¿Qué dice aquí? Tun. Trabaja. Tun. Y luego, hay una palabra que también se puede decir adun. Adun, o si no, padun, así, padun. Esta A y esta U son dos vocales, son dos vocales. Por lo tanto, ¿la T sigue siendo fuerte? No. No, ¿qué le pasó? Se suavizó porque tiene dos vocales. Exactamente, se suavizó. Entonces ya suena como D. Suena como D, pero no se escribe la D. ¿Sale? Entonces, sí, sí, también, todo, todo. ¿Qué dice aquí? Padun, así, padun. No dice patun, no, ya no dice así, porque está en medio de dos vocales. Padun. Ajá. ¿Qué dice con la letra K? ¿Qué dice aquí? Kay. Kay. Así como está, kay. Ajá. Le ponemos una A. Eso. ¿Cómo suena? Agay. Agay. Ya no suena como K. ¿Cómo sonó? ¿Cómo suena ya? Suena como la G, exactamente. Ajá. La K, su sonido se volvió como G. Entonces dice aquí otra vez, jatëkojk, agay, agay. Tapamos la A y solamente queda kay, fuerte otra vez, kay. Le ponemos la A y suena agay. Se convirtió como G, o así tiene su sonido. No se escribe B, no se escribe D, no se escribe G para escribir el mixe, pero se solucionan con P, con T y con K. ¿Sale? Con esas letras se solucionan para poder escribir. Otras palabras. ¿Sí? Sí, cópienlo, cópienlo para que lo tengan ahí, para que lo recuerden. Otras palabras. Deja, chica. Estas que tengan. Cualquier palabra, profe. Ah, tenemos que buscar esas palabras que cuando se le pone alguna otra letra aquí también tenga significado. Pod, nayde'n, ¿këti? Hay otras palabras que serían pod. Ajá. Pod. Ujú. Ah, eso, abot sería. Ajá. Pod. Porque ese ya tiene dos vocales. Si le pones una A. Ah, este ya suena como D, ¿verdad? Pod. Exactamente, porque tiene dos vocales antes. Ajá. Exacto. Bueno, de una vez ya le escribimos la A. Ustedes ya le entendieron. Ya. Ajá. Abod. Abod. ¿Sí me escuchan hasta allá? ¿Sí? Abod, eso. Ujú. Otra palabra que empiece con T. ¿Cómo sería? Totk. Tuj. Tuj. Ku. Tiy, kutiy, tiy. Tiy. Ah, sí se presta adiy, adiy, o si no, kudiy también se presta. Puede ser con a o puede ser con ku. ¿Cuál de las dos vamos a poner? Solito aquí significa pod, arriba. Solito significa corta o cortar, pod. Y ya con la A es abod, como vuelve a cortarlo. Ajá. O quitar algún retoño. Ajá. Tiy, solito, así, ¿qué significa? Tiy, eso, recto, recto, tiy. O si no, pésalo, pésalo. Y cuando le ponemos la A, sí, adiy. Es como cúbrelo, ¿no? Este es un adiy en mixe. Adiy, ya, eso. Entonces, ku ja' nëm adiy ya, yik'atuk, no, es una idea. Adiy, ¿këti? Kuj. Numa de maestro, tij kuj. Kuj, ti jade'n tij. Kum tum ji kuj jade'n ni. Kuj, ti tij kuj. Tira. Tira, tira. Ajá. Tira, tira, lanza. Ajá. Ese es kuj. Y luego cuando dice aguj, aguj, le faltaría una palabra aquí para que diga aguj. Agujë. Es como échalo allá, encéstalo o atínale, mételo ahí. Ajá. Agujë. Nada más que le voy a poner aquí otra vocal, otra letra aquí. Que me preste de donde viene la lista. Algo ustedes tenían. La lista de palabras. Falta otro, otro. Un chico me enseñó una listita de palabras. Ah, ya, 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 ya sé cuál. Esta. No, está impreso. Que viene en un libro. ¿Sopa de letras? Ese que trae esa sopa de letras. Ese. Préstame un rato. Sawr ki awda ha via awni ha. Ajá, agujë. Agujë. Al final le puse esto porque así simplemente no se entiende. Aguj. Aguj. No tiene significado ahí, aguj. No. Para que tenga significado, le puse esta. Agujë. Ajá. Solo las letras negras ahorita sí tienen significado. Kuj. ¿Cómo dijimos que es? Tira. Sí, ¿verdad? Tira. Y luego ya poniéndole estas dos letras, agujë. ¿Qué le pasó a esta K? Se volvió G. Ajá, se volvió suave. Agujë. Pueden buscar ustedes palabras así. Ahorita los ayudamos desde sus lugares. A ver, busquen palabras, algo que empiece con P, con T, con K. Y cuando le ponemos algo más adelante, aquí, antes, se suaviza. A ver, busquen algunas palabras. Ayúdense entre dos, entre tres, ahí ustedes mismos. ¿Sale? En ayuujk, en ayuujk. Ayuujk, kwade. Ëxa'atë. Ku në të xpaatë, jëts nëkajpxtë, ti të xpaatë. Jëts nja'apyajtën. Poj, ajá, poj. Poj. Aboj, kuboj. Profe, es con dos O. Así Con una, con una. Y si le ponemos A, va a sonar agua. Ajá, solo que va a necesitar este también. Abojë. Abojë, abojë. Ajá. Të xpaatë, pën ya, nëkajpxtë pën mëti të xpaatë. La E con dos puntitos, profe, Ajá, al final para que tenga significado. Ajá, así. Abojë. Ajá. Tsim ka puhik me jats tsim jats. Ti nde'en, ti nde'en, ukpa un mai jam. Piensen en una palabra que suena, primero que suena fuerte. Fuerte, fuerte. Que empieza con P, con T o con K. Ya después le ponemos alguna letra antes para que se vuelva suave. Poj. Pero ¿qué sería? Taak. Ah, taak, taak, taak. Oyëp, oyëp, taak. Ja', con este ku, tsok, jats nyëm kutaak. Tuk, taak, tsuk, kutaak. Koj. ¿Y cómo lo volveríamos suave? Ah, puede ser koj. Koj. Pero te koj, wenk koj, wenk agoj. Son palabras diferentes, pero como ejercicio está bien. ¿Esto cómo se pronuncia? Chon ji'ik. Ese está muy largo. Chon ji'ik. Creo que no va a aplicar. Ajá. También se puede. Entonces la que encuentro. Para que sea más fácil, les voy a explicar también otra regla cuando se vuelve suave. Pero anotamos esta regla que descubrimos ahorita. Primero lo descubrimos, lo escribimos aquí, que diga, lo escribimos. Aquí le voy a poner, anoten esto. En español lo voy a poner para que se acuerden y lo recuerden rápido. Se suaviza cuando... Es lo que estamos viendo. Cuando queda en medio de dos vocales, es donde se suavizó. Esta T quedó en medio de dos vocales y ya se convirtió en D. Esta P, lo mismo. Se pronuncia como estas letras que pusimos aquí abajo. Todos esos ejemplos que vimos. Eso fue lo que pasó. Otra regla. La regla número 2. Cuando queda después de una vocal larga. Cuando quedan o cuando queda. Sí, cuando queda después de vocal larga. Samezamo oñaha. Pot. Pot ku itit pyoty. Cuando algo se rompe, ¿verdad? Un hilo. Pot. Este aquí es fuerte. La T es fuerte ahí, pot. Pero cuando esta O, le agregamos otra para que se convierta en larga, esta se convirtió en suave. Ahí suena como D. Poot. Poot. ¿Por qué? Porque esta es vocal larga. Pot, pot. ¿Qué más sería? Pik. Pik. Xa jadu'uk. Pat. Mëk tsyi xa. ¿Këdi? Oy, käjpxwimpetë, sa ya'at wyä'äny. Käjpxwimpetë ntukë'ëyë, sa ya'at wyä'äny. ¿Sa wyä'äny? Pat. ¿Këdi? Kuts jadu'uk npëktäjkën di A, ¿sa n wyä'äny? Na yimëk advian. ¿Verdad? Ya no suena fuerte, sino que suena suave. Paat. Se convirtió como D. Lo mismo va a pasar con todos cuando está después de una vocal larga. ¿Sale? Otra. Otra regla. Estas letras que están acá se van a suavizar, se van a convertir en suave cuando quedan después de la letra N, M. Cuando quedan, o cuando se escriben, pues, cuando quedan después de, después de N. Después de M. Al rato escribimos más si encontramos más. ¿Vale? Tutk. Tutk. Le vamos a agregar una N y se va a suavizar. Este es ejemplo. ¿Sí lo ven? ¿Sí lo logran ver? Tutk. Le ponemos una N, se convierte en D. Suena como D. Entonces, ¿qué diría aquí? ¿Qué diría? Ntutk. Ntutk, así. Sin N, ¿cómo decía? Tutk. Con N, ntutk. Se convirtió como D, así ya se pronuncia. Ah, ntutk, ntutk. Le pongo una M. Mtutk. Mtutk. Kay. Kay. Mkay. Ajá. Voy muy rápido, ¿ya se quedaron? ¿Van bien? Aquí ya se quedaron, ¿verdad? Voy muy rápido. Al rato lo vamos a trabajar. Ajá. Listo. ¿Listo? ¿Ya está? Ya, ya, profe. Ahora sí, ustedes ya pueden hacer ese ejercicio. Primero escriban alguna palabra que empiece con P, con pa, con ta, con ka. Con esto, ya después busquen la manera, ya vimos varias formas cómo suavizarlo. Puede que le pongan la N, la M, puede que quede después de una vocal larga, le pueden poner vocal larga para que se suavice, pero que tenga significado. O lo pueden dejar en medio de dos vocales para que se suavice. A ver, hagan el ejercicio. Busquen palabras, busquen palabras como, ah, también. Ajá, kujk. Primero sería kujk. Kujk. Y ya después se le pone akujk. Acá dijeron algo. A ver. Pato. Pato. Pot. Pot. ¿Y cuál sería? ¿Cómo lo suavizamos? En mixe, aguat. Ah, pot, apot, ka ayawt pot. No, no da. Ah, la palabra pat sí, porque tiene otro significado. Pat es como sube. Sube. Escribimos pato. Pat, apat, apat. Puede ser, sí, sí da. Ajá. En mixe. Pues en mixe. Eso, para eso vinimos aquí, para aprender mixe. Eso, pues. Pero nosotros no sabemos mixe. Ah, no saben mixe. Ajá. Ajá, te vas a ayudar con algún compañero que sí sepa mixe. Y ya entre dos, entre tres, ya componemos. ¿Sale? Por ejemplo, él dice que sí sabe. ¿Qué palabras serían? Algo que empiece con P, con T y con K. Pato, cao. Pato. ¿Otro? Hasta pat, pet, kuch. Ah, sí, kuch. Y nada más se le pone pa para decir pakuch. Pakuch. Kuch sería como el cerdo. Y el pakuch ya se convierte en puercoespín. A ver, ¿cómo sería kuch? Si quieren, ayúdense con ese material para que vayan a escribir kuch. Ustedes tres. Ustedes tres vayan a escribir kutsy. Kutsy, kutsy. Eso, ya está ahí, kutsy. Ahí no está. Ahí encontraron una palabra. Ajá, una ya al final. Una Y. Pat, apat. Ajá. Eso, ahí está. Kutsy. Kutsy. Kutsy, y ya nada más le ponen aquí pa, de este lado. Pa, para que diga pakutsy. Para el caso de ese equipo. Dice la maestra que te diga que si ya podemos ir al receso. ¿Ya? ¿Ya es hora? Ah, bueno. Bueno, nada más con ese último ejercicio. Quien ya lo terminó, pues ya puede ir. Nada más lo revisamos, lo reviso y ya se van al receso. No sé mucho, pero ahí está. ¿Cuál es la que hiciste ahorita? Esta. Solo dos hicimos. No, uno, dos, ajá, sí, tres, está bien. Cuatro. Pat, apat. Ajá. Kutsy, pakutsy. Ajá. Kapshe. Ah, kutsy, hawa atsai tsohki pa. Jats nyä'mt pakutsy. Apat. Pat, está bien, o sea, sí, apat. Kutsy, le falta la S. Kutsy, ahí faltó la S. Ajá. Esta. Pakutsy, esta. Este tiene significado. Ese no tiene significado. Ajá. Apat. Pero faltó la pa, la A. Pa. Ah, pero recuerda, no se escribe la G. Se escribe la K, la K. Ajá. Así, así. Quedó, ya quedó ahí. ¿Cómo vamos aquí? Ah, tú estás copiando, ¿verdad? No, pero pues, es que estoy pensando apenas. Ah, estás pensando. ¿Ya terminaste de copiar? Ajá, faltó la ya, esa que está al final. Pakutsy. Y. Pakutsy. Ajá, kapchusa. Vayan al receso. Nëjkx mas poh wa'ade, mas poh pawazi de wanë. Mas yo videte. Ya. Oy, jatë'n. Oy. Jatë'n. ¿Verdad que salimos a las 2? Wa, me de shandu, awa no sha ham shik taon de shem no kier. ¿Vamos a dibujar ahí? ¿A nuestros padres? Van a dibujar a sus familiares, a sus parejas, a sus hermanos, hermanas, abuelo, abuela, con quienes viven en su casa. ¿Eh? No, bueno, no, o sea, ¿cuántos son? Dibujamos, está dibujando. Ja mmëjk teety, ja mmëjk tääk, ja m'utsy, ja mtääk, ja mtsë'ë. Dobla la hoja así, ¿eh? A la mitad. Primero a la mitad, después otra mitad. Para que de ahí, ahí mismo. Yëtë'n mejis oste, yëtë'n oste. Así. Yëtë'n, hej yëtë'n shak oste, yëtë'n. Así nada más. Si son más de cuatro personas, más. Si hay más todavía, me piden más hojas. ¿Sale? Esa. Tengo como 1000 familiares. Vas a dibujar, a ver. Como infinitos familiares. Vas a dibujar a tu mamá, a tu papá, a tu hermano, hermana, con quienes viven en tu casa. Sí. Es que yo tengo 1000 familiares. ¿1000? Y más de 1000 infinitos. Andi, ya ves. Yëtë'n, yëtë'n, ¿dónde? Ya ves. Yëtë'n hak oktsen. Yëtë'n, yëtë'n. Yëtë'n. Hej yëtë'n, yëtë'n. Esa ja mtääk, ja mteety, ja m'utsy, pën pën ham mëm tsën, ham tok. Ha, ya yëtë'n, mi ka yëtë'n. A ver, yëtë'n. Bueno. Mi hermano. Ajá, ya mucho. Él también. De preferencia, cuando vayan a hacer su dibujo, hagan su dibujo aquí. Nosotros solo vivimos tres. Y dejen un espacio donde van a escribir. Yëtë'n. Yëtë'n. Vas a dibujar a tu hermano, hermana, mamá o papá, con quienes vives en tu casa. ¿Me entendiste? Nosotros solo vivimos en Sí. Una persona por cuadro. Bueno, aquí, tu abuela, abuela. Si no entra aquí, volteas la hoja y dibujas aquí. ¿Estás nomás ahí? Hale, son da. Este será el cabello. ¿Eh? Este será el cabello. No soy bueno dibujando. Mejts. Mejts pën jaty mëët mtsëën. Shats nit shik oy dene dam da, kam de, pën pën mëët mtsëën takot. Soy la única. Y no me digas. ¿Soy el único que no sabe dibujar o qué? Yo tampoco sé dibujar. Mira cómo me sale. Que no. Tenías que dejar un espacio. Profe, ¿se puede dejar un espacio por arriba también? Un espacio arriba o abajo, en cualquier parte. En cualquier parte. Aquí, aquí. Profe, copió mi estrategia para dibujar Pokémon, solo que yo le hago más cuadritos. Me copiaron, me copiaron, me copiaron. ¿Pën yë? Aquí está. Soy yo, este soy yo. Mejts. Tao ga bien. ¿Pën yë? ¿Pën yë? ¿Mejts? Más o menos te está saliendo bien. ¿No crees que te falta algo? Tu cabello. Había eso, había eso. Mira. Jatu'uk kyë', jatu'uk kyë' ya. Mira, yo. ¿Metsam ja? ¿Metsam ja? No, no, metsam tsën. No, no, metsam tsën. ¿No, no? Cinco. Nëmakoxk. Nëmakoxk. Pën ka'anë tyokë yak pënë tëxkipyë xi'ik oy jatu'uk. ¿No prestas goma? Ya ja kyë', ma ja kyë' ya. Familiares con quienes vives o a quienes mamá, papá, hermano, hermana, tío, tía, en la casa o si están fuera de la casa, hay que dibujar, pero son tus Të. Jatu'uk ya yikkoyë. Ya. Amtaak uk yë m'ajty, yë m'ajty, nëjkx yikkoyë. Ya myikkoyëp axam yë m'ajty. Tu hermano. Ja ta ja check. Ma ja check. A mí sí me salen las bocas. Janchu'udam. Mira, a ver si me sale. Triste, feliz. Ets mejts, yikkoyë, mejts awa, Voy a dibujar a mi mamá. Tika ijtu. Ah, sí, voy a empezar a pintar aquí. Mamá tiene piel. Sí, ¿verdad? Jatu'uk ya yikkoyë, ya jatu'uk. Ah, mira, este, porque luego ves. Mira, aquí me escucha mi hermanita. Desapareció. Te andan viendo. ¿Prestas el borrador? Nate'n mejts. ¿Ta? Jëda yo'kt, jëda myaats, jëda kyë', jëda tyeky. Mira sus pies, mira sus dientes. Jä'wam yë äy yë yo'kt, mëët ja kyë', mëët ja tyeky. Y el cuerpo. Jëë, tuki'iyë, tuki'iyë tek. Yo ya sé todo lo que me dice. Yo ya sé dibujar. La mano aquí no me sale tan bien. Apenas me sale esto, me sale esto, me salen los pies. Mi gë ini chë. Mi gë yok sa. Jate'n, jate'n, jate'n. Ti, ti, ti. Ayo. Jëë, tyeky jatu'uk. Pero qué te hace. Ya, ¿verdad? ¿Verdad, Marel? ¿Verdad esta? ¿Qué? ¿Verdad que esta Yeyina es mi familiar? No. Sí, es familiar. Toda nuestra familia es mamá, papá, hermano. Pero no, mis papás no llevan conmigo. Jëdya odawa tyeky, ja kyë', jaka ijty tsawyë, në aaw. Ya jatu'uk xi'ik. Mi mamá no es hermano de ellos. De mi mamá. Yo sí, mira. Të, pën yë, pën, mamá. Ëch ya, ëch ya, jatu'uk xi'ik ëyët, jam ndeety. Nëmëdëp ndeety. Deety. ¿Cómo se escribe mamá en mixe, por ejemplo? Tääk. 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 Tal vez lo vamos escribiendo ahí para que de ahí vayan copiando. Ancha de nek. Ixä nëm tyam yam ëjts, ëjts, mejts, pën nëm mejts'am jatë'n tëm nayajanyäxë, naya'uknäxëtë. Ka't, ëjts, ëjts, ëjts. Nëm ja tyam yam, ëjts, ëjts. A ver, ixä. Yë'ë të'n, esa mya, xä. Tääk. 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 Mejts, mejts, mam tëm nayajanyäxë. Hermana. Mejts, mejts. Ka't, mëtëm nayajanyäxë. Mejts, mejts. Ka't, yikkoy ya. Ya. El mixe allá, tääk. Lo relacionó con una línea. Ya, të xä, ya xä tääk, xem të'n jä'äy. Jatë xä. Hermana, sí. Hermano, hermana. Mejts, mejts. Apenas voy a dibujar esto, se me arruinó. No ha venido mi hermano. Jam utsy, ka't nëmin? Jënts mejts, ka't nëmin? Xem tyääk, tsukon. Jam xä yikkoy ja mteety. Pën yë'ë? Teety. Teety. Ixä, ixä mtääk yë'ë kiti ets xajanyäx. Yë'ë ëjts ma xä mjä'äp. Esa xem ya tääk. Tääk. Ya, ets xä tääk. Japyën xä tu'uk jatë. Jatë sam amija, sam të jam tu'uk cruz. Jatë xä. Yikkoy, yikkoy. Xänë xä yë'ë, sa pyënë yikkoy. Nëm xä yë ëjts. Pën nëm mejts'am këm të'n nayajanyäxë. Pën të xikkoy. Yë'ë, nëm xä. Yë'ë, ëjts, mejts, tëyë. ¿Se puede confirmar? ¿Eh? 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 Está confirmado. Ajá, ajá. No es tu abuela, pero le dicen abuela a la mamá de mi papá. Pën yë'ë, jatë xä? ¿Este? Yë'ë. ¿Amecho? Jatë xä. Mi papá. Como son cuatro espacios, voy a dibujar a los cuatro. ¿Eh? Ya que en mi familia somos cuatro. Ah, nëmaktäxk? Pën yë'ë? No, somos cinco. Mi abuela. Seis. Nëmakoxk, uk nëmaktäxk? Nëmakoxk, uk nëmaktäxk? Maktäxk. Esa xä të wanë të'n teety. A ver, xä, xä. Mejtspät? Yë'ë jam ja, pën mteety. Esta es mi mami. Ah, tu mami, sí. ¿Podemos hacer la mascota? Porque mi hermano está haciendo uno en su cochecito. Wan tikoy. Sí, podemos hacerlo. Oy, tam jam ja koy, ja mtääk. Ja mtääk, ja mteety. Yikkoy. Ets ëjts, ëjts ya mjä'äp xem. Xem nëm ëjts. Ya mjä'ä. Aquí los que vamos a repetir, vamos a repasar para que sea fácil de identificar. Soy Adrián. Ëjts. ¿Cómo se dice yo en mixe? Ëjts, ëjts, ëjts. Käjpxyë'm pëtë. ¿Cómo se dice mamá en mixe? Tääk. Tääk. Hermana, hermano menor. Utsy. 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 Ahí donde dibujamos su hermano menor, ahí van a escribir esto, utsy. Un poquito grande para que se vea. ¿Cómo se dice hermana mayor? Utsy. Tsë'ë. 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 ¿Cómo se dice papá? Teety. Aquí se va a escribir como, es como si dice tet, pero nosotros vamos a decir teety. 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 Mëj teety, ¿qué dice? Mëj teety, mëj teety. ¿Dónde estoy? Uzo, pën ja'a y'utsy, pën ja'a yaay. Ja mtääk. ¿Quién está en mi casa? Todo lo que hay en mi casa. Ja'a, ja'a, uk ja mtsukum, ja'ats mask pik. Ja'ats ja'a. Tu tía se llama tsukum. Ka', pën ja'a mmëku'uk. Ja mtääk, ja mmëku'uk, uk ja mteety. Ja mtääk. Wa shum ja'a, ja'a. Ja'a. Jam shin ja'a. Ka', tsuku tam. Jam, jam. Jam, jum tsin ja'a. Pën ja mtääk, ja mmëku'uk. Pën nyatë. Ja yë'ë. Ja abuela yë'ë. A wa jum tsin ja'a, pues. Wan chom ja'a mëj tääk, yan shau jate'n. Ixaa't ma tha ven hop, vi den shau de. Ya tha ven, skidi mecha. Profe, mi hermano me dice que es la casa de mi abuela. Pues wa'n jam tyëk'oyë. Yam tha ven xyik'oyë jate'n. Yë'ë, mga thaw, yë'ë, jëts thaw. Jëts meets, ton som han tyik'oyë, ton thaw tyik'oyë, yë'ë. Ja mtääk, ja mtääk, ja mteety, ja m'utsy. El mío sí le puse. Cabececito. Pën nyot. Voy a poner sus. Jate'n sin shot tääk, ne, tha ven, tos na shot. Jate'n sam yë'ë, de. Sam yë'ë. Pën nyot. Papá. Jate'n chikiangi ja'a. Está muerto. ¿Por qué te fuiste hasta allá abajo? Está muy chiquito, una. Jate'n sin shot de teety. Jate'n sam shot de shot. Mane. Ixaa, ya, ya. Ya. Pero te pasa. Nos quedamos aquí nosotros. Voy a ponerle una mano. Y tú allí con la pachanga. Chø, dan pën nyot. Ja mteety? Jate'n sin shot de teety. Jate'n sam shot de shot. Shot. M'ixpaatp? M'ixpaatp? Tääk. Tha ven te shot ta. Nëjen sa, de sa ma cruz. Ja'a. Jatyë. A, ku a, tha ven ja'a. Skukon. Skukon. Majtsk skukon. Un puntito, dos puntitos. Majtsk. Jatuk. Nayte'n shot sa mya. Otro de este. Le pongo un 2. Nayte'n, majtsk. Stu ka. Stu ka. Mëte' den deshpe. Namada, a ver, ka. Ka, ka. Yëte'n. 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 Yëte'n, tsik, majtsk. Sa den. Tø zenet, nëm sham yang, tääk. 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 Ajá, yë'ë. Ja abuela ja'ats mëj tääk. Atet. Nayte'n shau de wa te ha ven hau ta. Te. Jatyë. Ha ma cha ha ven, ha ma cha ven e. Ja'a. Ai samya, ai samya. Jatyë. Pënya. Ja m'ajtsy. Ja m'ajtsy, a ver. Ixaa mëtootë, mëtootë. Ku ixaa nëm xa wyä'äny, mëj teety. Mëj teety, abuelo. Ixaa, mëj tääk. Mëj tääk. Kajpxwëmpettë. Mëj tääk. Abuela. Ixaa, ixaa'ts nëm ajtsy. Yë'ëyë ja'a yiktuntëp, yë mixy ja'a yiktuntëp. Mëtootë. Yë mixy, yë ja'a tnyëmaatsyëpë mixy mëte' mëj, ja'a t'ajtsy'ajtëp. Ka' kiixy t'ajtsy'ajtëp, mixy mëte' dehen, yaay'ajtëp ja'amë. Ajtsy. Të xnëmatoy? Të xnëmatoy? Ajtsy mëts ja'a. Ku yë kiixy mëte'. Ya'at ajtsy. Ja'a. Ya'at ajtsy. Yë'ë. Kajpxwëmpettë. Jatëkook kajpxwëmpettë. Kajpxwëmpettë. Ixaa't. Repitan todos para que aprendan a pronunciarlo. Allá va. Ixaa't. Ixaa't. Mëj teety. Kajpxwëmpettë. Mëj teety. Abuelo. Jate'n amaxän yikäjpx. Ya'at ayuujk, mëj teety. Mëte' mem abuelo. Jëts jate'n amaxän käjpxën. Kuts ja'a mëj tääk, mëj tääk, ja'ats abuela. Jëts jatuk, ajtsy. Yë'ëts ja'a yiktuntëp, yë mixy ja'a yiktuntëp. Yë mixy ja'a yiktuntëp. Ja'amëts m'ajtsy. Jate'n m'ajtsyëp, ja wa hermano mayor, jate'n amaxän. Es ella. Tsë'ë xë mëts tsyëkë mij. Hermano no, es Tsë'ë xë yë'ë. Sería ajtsy si tuvieras. Pero con Yë mixy ja'a yiktuntëp, jate'n dehen nëmatë ja mëj mixy, mëte' dehen y'ajtsyëtëp. Ajtsy ja tehta, ka' tehta ay. Pënyë. Tsë'ë. Ajtsy. Të. Të? Tyam tunkëxkyë? Awa'ats ja teety. Majtsk xa shaham. Jatuk ya'at. Majtsk shot. Majtsk. Shaham, shaham. Ka'p. Yëte'n, yëte'n t'ixa, yëte'n. Yëte'n. Jatu'uk, jatu'uk yë'ë. Yo. Son pacheros. Jatu'uk këte. Nay yë ja ëxää, ëxää. Te. No. Teety. A ver xë, ka'nëm tyam xaki xë. Wa'n jatu'uk ja yaka, yaka. Jatë'n ëxää. Jatë'n. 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 Nëm tyam yë teety. ¿Solo este? Pecha. Tii pën yä'ät? Utsy. Ajty. Yëts mjä'äp ajty. Mëts jawyeen ja'a, jëts kukon majtsk. Jawyeen. Xanën jak nëkäjpxën. Pën yë'ë? Ajty. Mecho. Yëts mjä'äp në ëxää, në ëxää. Ëxää. Yë'ë. Pën yä'ät? Ja mteety. Teety. Jatë'n tsë ëxää mjä'ät, teety, ëxää, ëxää. Aquí te voy a dibujar alto. Maestro, ¿cómo se escribe tía? Tía. Tía y tío. Pën ja myëku'uk? Tía. Ja mtääk ja myëku'uk, uk ja mteety ja myëku'uk. Mi mamá es su hermano del papá de, ajá, mi prima. Suzo. Ja mtääk ja y'utsy. Sí. Jëts tii ajty. Këtii? Tsukuj xë'n ja'a. Tsukuj. Tsukuj. A ver. Y de mamá, jam. Ëxää, tres, cuatro, tsukuj, tía, hermana de mamá, ja'a xante y'utsyëp uk tsyë'ëp wa ja mtääk. Tëts nëmatay. Jëts nay jamë tsënë wa ja jam, jam. Tío, pënts ja myëku'uk ja mteety yë kam ta. Tío. Ja jam. Ëxää, ese, ëxää te. Jam. Jam. Tío, hermano de mamá. Ja'a xante myëku'ukëp mtääk. Y las personas que no hablaban no podían ir a otro pueblo porque no entendían. Aunque quisiera ir a pasear aquí o allá, no podía. Y una persona una vez dijo: "Voy a aprender una lengua, su lengua de ellos para que yo vaya a pasear", y aprendió su lengua. Yo quiero ir a pasear hasta acá lejos, lejos, lejos. Mutskë uk mëj? Su lengua, aprendió. Mutsk, wa y'utsy. Jatë'n ëxää mjä'äy. Ëxää. Utsy. Ëxää jatu'uk yë kë'ë, ëxää pënë tajk ko, pënë tajk ko. Pënë tajk yatu'ukyë, jatë'n xi ko, pënë ka't yik tajk ko na ëxää xi ko, ëxää. Tii. Okay. Toño. Hermana. Mëj yë'ë uk mutsk? Hermana. Hermana mayor o hermana menor. Mayor. Yëtsë'n mtsë'ë. Jëts mlápiz mtajä'ä. Mande. Ja mtajä'äy oy. Mëti'ipë mtajääpy ja'a. Monita. Ja mlápiz. Wa yë nëm ja tsë'ë. Tsë'ë. Jawyeen ja'a tii tën tu'ukë te. Te jawyeen ja'a. Te jawyeen ja'a. Të kyä'ä. Jawyeen tu'ukë te. Ta. Jatë'n na tominte jin ta. Jatsyi, jatsyi tu'uk ese. Ko tsa ta m'ayuujk nkäjpx tsa. Ka't. Jatë'n tsa tixë. Jatë'n tsa tixë te. Yë'ë, jatsyi mjä'ä. Pën yä'ät? Teety. Teety, jä'äy tsa ja y'ääw, ja wyeen, ja wyääy, ja tyätsk. Ja tu'ukë, nayë'n tsam ëxää, nayë'n tsam ëxää. No son las orejas como de un ogro. Pëjktä'äk ja yo'kt, ja kyë'ë, ja tyeky. Kukonë. Kukon. Majtsk kukon. Mira, mira, mira. Majtsk kukon. Mi mamá tiene aretes. Anchu ta. Kukon. Tyam, pën yä'ät? Mejts? Yëts mjä'äp ëxää, ëxää, ëxää. Yë'ë mjä'äp ëxää. Bueno, mejts. Sí, ya no pude. Teety, käjpxa. Teety, tääk, utsy. Sí, está bien, nada más acá, lo remarco. Käjpxa. Käjpxa. Ya salió. Pën yë'ë? Dibujo mi prima. Primo. Voy a dibujar. Utsy, pën yë'ë? Primo. Mutskë uk mëj? Mutskë uk mëj? Mutsk? Es mi china te në y'utsy. Utsy. Nayë'n ëxää tsam ëxää. Ëxää, ja ëxää. Tääk yä'ät. Wa'n tii pënë tsa pëtsëmy. Në ko mëj ja'a ijx, ijxka pënë tii ja xë ayuujk. Yä'ät ëxää tsa mjä'äp, ëxää tääk. Ëxää tääk. Tääk. Pën yä'ät? Pën yä'ät? Primo. Mutskë uk mëj? Mutskë uk mëj? No está del mismo tamaño que yo. Creo que hoy cumple. Ka't, wa yë'ë wënää'n jyumëjt, tía? ¿Cuántos años tiene? Él va cumpliendo 8 y yo cumplo en julio. Yo tengo 8. ¿Y cómo se dice bebé? Äjtsy. Jatë'n xa, sam yë jatë'n. Sam xa. Yë pa'ay xa. Yë a, yë j, yë t, s, yë y. Jatë'n xa. ¿Ixpats? Pero él no es mi hermano, ahí dice hermano. Oy xë mets ka't äjtsy, myëku'uk pën mëj yam. Es de primo, ka't ja ayuujk tee. Jay xë mets äjtsy, pën ja mëj yë. Yo le dije que si puede ser niña, este, hermano mayor, pero me dijo que no. ¿Ka't? Ka't. Pën xyëë jatë'n. Ja a. Pën yë'ë. Un habitante. Habitante. Que se llama Bosti y está, este, vive no sé dónde, pero a veces viene. Abuela. Voy a hacer la... Tío. Y aquí no hay nada. ¿Ta? Äjtsy. Jatë'n xa. Sam yë jatë'n. Xa jatë'n. Xa. ¿Cómo se escribe prima? Prima y primo, ¿cómo es primo? Ayuujk ka't tee ja'a, nayjatë'n utsy wa'a ja'a, pën ja mutsk uk mëj. Primo. ¿Cuántos años tiene? ¿Una'n ja jyëmëjt ta? 9. 9, ¿una es más? 7. 7. Ntsë'ë xë ja'a. Ntsë'ë. Ntsë'ë xë ja'a. Ntsë'ë. Jatë'n xa, jatë'n sam yë. Yë pa'ay. Yë jam xa. Jatë'n. Jatë'n xa pën yë jatë'n. ¿Amët? Jatë'n xa, sam xa, xa. Nam tääk. Las cabezas como ovaladas. Jatë'n. No sé, pero dicen eso. Pën yë'ë. T. Ay, yë, sam jatë'n yë. Tu'uk yë, tu'uk yë. Jatë'n. Ah, aquí no era aquí. ¿Qué pasa si me estoy...? ¿Qué pasa si me estoy...? Jatë'n xa, kam ta xuk. Presta goma. Jatë'n mets mtsë'ë jam tëkojt. Jatë'n mets mtsë'ë jam tëkojt. ¿Alguna de ustedes no hace esto? No, yo no, mi hermano ya... ¿Ka't mtsë'ë m'utsy tee? ¿Ka't mtsë'ë m'utsy tee? Äjtsy, tsë'ë. Äjtsy. No tiene utsy. ¿Jatë'n? Ah, ta mutsk ja'a. Ja'a is uknat. Él es el pequeño. Ja'a is uknat. ¿La Yuli? Aunque tenemos unos primos más pequeños. Con. Jatë'n, pën yë'ë. Yë mëku'uk. Yo le pongo el último nombre. Pën xa. Äjtsy. Tëë xkëxta, tëë xkëxta. Pën yë'ë. Hermano. No se va a poner. Pero yo ya no hago eso. Sí, es cierto, no me dibujé la nariz. Yo casi no se la dibujo. Tyam ëjts ntääk. Ëjts ntääk, pën echad. Ah, de hecho, ya. Tii de mi. No, es que hay un pájaro acá. Voy dibujando pájaro. Ay, ya, se nos va a poner echad. Echad. Echad te. Pën echad, echad. Pën? Ay, yo, na de ni echad sa mi. Tii, tii? Es un dibujo. ¿Por qué ellos están dibujando con un marcador? Buku jit mo da da. Zak. Zak. A ver, pues, cuando go show, en pone, pone, yo, ya, en esta. Tan. Kam sum color te? Midim tääk? Yë tääk ne ka. Tsuk kono jina tyam. Jam. Jam. Të? Të mkexy? Kam sum tääk? Kam sum tääk te? No me sale como mi hermana. Yo, how you? Ansa. Chola. Teti. Teti dice teti. Ke cha ponya. Yik oi za bia ha i. Ismuk za kyok. Atik. Pën ja'a bom tääk kus uk suk kon tyam. A la mera hora que me quiera dibujar. Todo era divertido. Të mkexy? Aya mom zo namachki? Pën ja'a? Ja, gik o izo. Como nosotros vivimos cuatro. Nuestra familia Pën yë'ë? Mi tío. Tío. Pën mëku'uk, kam tääk, u kam teety. Kam tääk? Jam, jin ja'a. Jam. Alay sam sham manet shad. Shad. No me gusta. Yo fui al baño. ¿Cómo con? Fui al baño. ¿Eh? Al baño. ¿Muy de yo? ¿Muy de yo? No, más o menos. Dijo jefa. No, padre, madre. Të mkexy? Të mkexy? Ko ja'a? La carpeta se deja, ¿verdad? La carpeta. Tii ja'a? La carpeta se deja. Esta carpeta. Oh. Mucho, mucho, mi. Tii? La carpeta. ¿Cuál carpeta? Oh, a ver, no, a ver, no. She ma she. Ah, es que el otro maestro nos pidió. Asha, asha, hane dap shago ne dene t'awëxtë. Të mkëxnë? Pën ja'a ka et? Tii ja'a ka et mets mja'a? ¿Quién trajo carpeta? Ka, tii ja'a ka et? ¿A quién? Kita, ¿son? Mi mamá, mi papá, mi hermano y mi otro hermano. Y acá voy yo. Aquí voy yo. Y me falta mi abuela. La otra no es la abuela paterna, así que esa no es mi familia. Esta es color naranja. Naranja. Dime, devuélveme la roja. No, la mamá de mi papá. La madrastra. La madrastra. Profesora, ¿cómo se dice tía? Tía. Pën mëku'uk, kam tääk mëku'uk, kam teety mëku'uk. Es alguien de nuestra familia. Somos todos igual. Va a ser como somos. Bueno, te dice, es que mi tío está casado. ¿Cómo se diría? La maestra. Jam jam ja'a kita. Deh. Jam jam myëku'uk. Bo nop sam jam. Wa jam jam. Jam jam poop shen ja'a. Poop. Shen ja'a. Hade shen sam ya de. Tii? Tii? Të mkexy? Oh. Jam cha kap shuf tuma e tam nak mam nak sha. Tana shko nak. Pën tuma nak sha. Pukajum au sha nyak sha ala gifti. An shi ya ala gifti. Endam chum u cha nak sha na muge. Nak sha na muge. Mi hermano se quiere ir. ¿Eh? Le digo, ¿en serio, hermano? ¿Sí? ¿No podemos ir? Pollo, pan kamu kamu ketana. Pero le dijo mi mamá que las 2. ¿Sí quieres, en serio? Entonces no termino de dibujarlo. Y no me importa si no lo coloreo, lo coloreo otro día. ¿Eh? No, lo voy a colorear otro día. O lo puedes colorear ahí en la casa. Pero mañana vamos a volver. Të, të mkëxy? Të mkëxy? A'ëxtë. Dale. Wä'än atëm ya ta gish me ëxaa? Kajpxtë. Awëxtë. Wä'än atëm yatkajpxwïnpëjtyëm ëxaa. Jëts atëm wïnjatyä'änëm pën jatyë yëtë. Mëtoowtë. Atkajpxwïnpëjtyëm ëxaa. Ëxaa atnëm yëtë yam wyä'äny ëjts, ëjts, ëjts. Kajpxwïnpëttë. Ëjts, ëjts. Amaxän yë'ë yiktijpy yo. Amaxän. Ëxaa yëtë tääk, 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 mamá. Tääk. Kajpxwïnpëttë. Kajpxwïnpëttë. Tääk. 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 Amaxän yë'ë yiktijpy mamá uk madre nayte'n. Utsy. Utsy. Kajpxwïnpëttë. Utsy. Hermana o hermano menor. Utsy. Mëte mutsk. Mëte mutsk. Nëm tsyaa yë'ë. Nëm tsyaa wyä'äny tsë'ë. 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 Ja mëte mëj. Tsë'ë. Tsë'ë. Hermana mayor. Suso. Mi hermano quiere irse, ¿nos podemos ir ya? Oyë. Ok. Oyë. Oh, ha, bomda. Utsy. Nëm yëtë yam, tsë'ë, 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 hermana mayor. Ëxaa ja nyëm kojmë teety, teety, teety. Kajpxwïnpëttë. Teety, teety, teety. Të mkëxy? No, a mí me falta. Atmëtoow mëjts ja'më. Kajpxwïnpëttë. Teety. Teety. Kajpxwïnpëttë. Teety. Jatu'uk ja tsuku. Tsuku. Tsuku jëts ja mëte ja atëm ntääk tsyë'ë uk y'utsy. Ja'ats atëm ntsuku'äjtyëm. Tsuku, tsuku. Jatu'uk, jam. Jam, ja'ats ja'a mëte wa ja'a nteety ja y'ajty uk y'utsy. Ja'a atëm jam yam. Jëts nayte'n mëte ntääk. Mëte ntääk nayte'n ya'am y'ay uk y'utsy. ¿No llevan los ojos? Maya chiti mi kmo? Oo, pagonda. Oo, pagonda. Jëts mëjts, nayte'n mnëjkxnë mëjts? Nayte'n? Nayte'n mnëjkxnë? Oo. Ponyo sha. Ponyo sha. Ponyo. Ponyo sha. Ponyo. Prima. Mëj ja'a uk mutsk? Mutsk. Bueno, bueno, bueno. Ah, Cele. Oh, tiene 9 años, loco. ¿9? Es más una mujer. 9. Ah, 9. Os muchano ku xjä'ät utsy. Ja mutsk pëtë, utsy. Kashute son kajpxën amaxän, amaxän jamts ja prima, primo, ka't wa ayuujk. ¿Y no puedo escribir nada más primo, prima? ¿Eh? Y si nada más escribo primo y prima. Oy mas masa xjä'ät pën nayte'n ayuujk xjä'ät, pën ja mutsk ka kuma, pën ja mutsk utsy ta. Ta? Lo voy a hacer mejor en mi casa. Oo. Nang xon tsuk xja'akuk. No, voy a hacer otro. Oo. Esto no. Oo. Está escribiendo, entonces, ¿qué vamos a hacer? Oo. Que jueguen a eso. Y ellos que vengan y que me saluden. Oo, oo, oo. Algo así. A ver, y ahorita vamos. Ah, ¿qué cosa? Él va doblando, él va cortando. Yo voy escribiendo. Oy. Cuando vas con los arroz, ya. Cuando vas con los arroz, ya te sientes. Ah, nam cha cha ya, teety. Teety. A de sham ya ni. Teety. Cha tääk. Cha ajtsy. Cha. Ajtsy. Ajtsy. Meets, meets. Coño. Hermano menor, pero los dos son mayor que yo. Entonces, es hermano mayor y hermano mayor. Ay, yo me enseño. Acá también te. Aden shao den. Iden. Atu'uk, atu'uk ya. Ay. Acá, acá. Ajtsy, ne. Ajtsy. Nde. Levante la mano quien no le gusta estudiar. ¿Eh? Levante la mano a quien no le gusta estudiar. Ya nadie, todos ya están trabajando. A mí no. Pero las cosas normales sí. Ah, sí, ya, así. Không bị tay, không chơi đâu mà chơi. Ờ, hay nè. No, yo sé, pero ya no lo vendían gratis. Ahí, por eso me tuve que ir al Pon hacia acá esto. Yo solo necesito colorear. ¿Eh? Solo necesito colorear. Oh, cosa. Putsa, ya, ya, ya. Ah, café. Le voy a poner este morado. ¿Sabías qué me pasó? Morado. Estaba así, iba a... Tao? Chuda. Kaf shumbet sayadian. Tääk. Jat. Teety. Jat. Ajtsy. Jat. Ajtsy. Ajtsy. Kaap. Ay, knack, knack. Awe, xa ya'atë yë nëkë, xa ne tyaktë ne, tadam ne ma ne ten kuyajtë. Que corte. Yo soy Flash. A ti te recuerdo sencillo. Maqteed, maqteed, maqteed. Sao? Sao? Ko'o ndaj kyë. Yë'ë, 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 yë'ë. Ka'a xuk kaapnë. Yë'ë, yë'ë. Yë'ë, yë'ë, yë'ë. Ka'a xuk ojtsnë. Ka'an, ka'an. Yo me quedo con mi hija. Sí, ya. Yë'ë, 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 yë'ë. Ka'a xuk kaapnë. Ka'an, ka'an. Tënë yë'ë, yë'ë. ¿Quieres que se ve? Esa. Ya terminé, profe. Ya nos vamos. A ver, vénganse de este lado, les voy a explicar sobre la dinámica de un juego. Vénganse de este lado. Ahí están bien, ahí están bien. Vénganse de este lado. Vamos a poner a dos personas de los más grandes aquí de este lado. Y a ellos les vamos a poner tsë'ë y ay, un niño y una niña. ¿Quiénes son de los más grandes? Yo tengo 9. Ella, para acá, y del más grande aquí, sale. Los demás se van de ese lado, de ese lado, los demás. Ajá. Aquí le damos, ella va a ser tsë'ë, tsë'ë, y él va a ser ay. Nosotros, vengan aquí. Volví a ser profesor. Mira, soy más grande. Eso, eso. A ver, les explico aquí qué van a hacer ustedes. Todos ustedes son utsy, utsy meets, xe'et mëj ya'atë, jäts meets mutsk. Atëm, atëm, shon de kuide, utsy, utsy. Utsy. Jëts mutsk xi'it, atëm, mutsk. Mutsk atëmtë. Jëts xi'it mëj yëtë. Jëts atëm natsij njojtë, xa atëm natsij yawëtejtë, natsij tëjkëyë yä. Yëtë. Tëjk, tëjk, jëts ellos están en su casa, ellos. Está la niña mayor, el niño mayor. Y todos los que van a llegar son menores, son pequeños. Entonces vamos a caminar, vamos a caminar y llegamos aquí, tocamos la puerta, toc, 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 así. Jëts mëkäjpxën ayuujk. So she ya ni ya nyëjkx. Ko ayu muchim nëjkx. No ke shun me. Jëts nëmayën: Meets, tsë'ë, nëmayën. Meets, tsë'ë. Jëts mejts m'atsoot. Yäjp ëjts, utsy. Yäjp ëjts, utsy. Aja. Jatukojk. Aja. Jatukojk käjpxtët, xën mëkäjpxtë mixy. Yäjp ëjts, utsy. Meets. Yë kiixy, yë kiixy nëmtëp: Meets, ay. Meets, ay. Aja. Jëts yë mixy. Jëts yë atsoot: Yäjp ëjts, utsy. Jëts yë mixy kyäjpxtët: Meets, äjtsy. Majtsk tam kyëpiazi xam äjtsy ka'të. Äjtsy majtsk tam yik mëkäjpxën. Mëtoo'ktë. Mëtoo'ktë, mëtoo'ktë, mëtoo'ktë. Taga yo im xa katäm, xa natsij yo gyo him de. Mëtoo'ktë, mëtoo'ktë. Aja. Nyëyën, nyëyën, nyëyën. Meets tëjk wiinkojx, wiinkojx yë tëjk. Esa. Let's go. Esa. Meets, tsë'ë. Jatukojk, jatukojk. Meets, tsë'ë. Yäjp ëjts, utsy. Jatukojk, jatukojk. Nëmajtsktë. Yäjp ëjts, utsy. Aja. Xi'it mëkäjpxpë mixy. Jawyeenyë ay. Kiixy, kiixy käjpxtëp, kiixy, yë'ë je'e ay äjttëp. Meets, ay. Meets, ay. Tum kiixy. Kiixy ay. Tum kiixy, ay. Jatukojk, tum kiixy, ay. Kiixy. Kiixy. Käjpxtëp kiixy. Mixy, mixy, mixy. Tu'uk, majtsk, tëkëëk. Meets, ay. Mixy xamëtë. Meets, äjtsy. Meets, äjtsy. Yäjp ëjts, utsy. Ti tee mtuntëp? Ti tee mtuntëp, nëmë mëjë. Ti mejts mtuntëp ixa? Tsënaapy ëjts. Po'kxp ëjts. Aja. Mëtoo'ktë, mëtoo'ktë, hasta ka'a yo'yëntë nëjm ëtë. Jatukojk, tu'uk, majtsk, tëkëëk. Mëtoo'k. Mëtoo'k. Hasta ka'a yo'yëntë. Jëts mëk paway, mëtoo'k meets. Mëtoo'k meets. Aja. Pëktä'äk najam. Aja. Meets más awätst kojxmëp. Jëts ëjts xëm ntsënaawya'amp, mët ja tu'uk ëxpëjkpë. Ëjts xëm ntsënaawya'amp, jëts mejts mkojxt jatukojk. Aja. Wa'ak natsij. Mëj tääk. Jëts mëj teety. Shanet, shanet. Jëts mejts tëjk wiinkojx kojmët. Samem. Yäjp ëjts, u'unk. Yäjp ëjts, u'unk. Ti tum tsojktëp? Tsäjpkaaky tsojktëp. Të u'unk tsim kyëxy. Japom nëm mnëjkx mintët. Jatu'un, jatu'un. Tsukuj. Tsukuj, jatu'un tsukuj. Tu'uk tsukuj, tsyäki, tu'uk tsukuj, min meets. Tsukuj, meets tsukuj. Jëts meets tsukum, tsukum. Xëm mënëjkx. Nëjkx më jak awätst kojx, jak awätst kojxtë. Jak awätst kojxtë, mëtoo'ktë. Awixtë, nëjkx tëjkjotm wa'në, nëjkx tëjkjotm. Nëjkx tëjkjotm wa'në. Tanne. Jyte nëmayëntë. Ko nëmayëntë. May wa'ts yë xëmtë. Tsukuj? May, tsukuj. Meets, tsukuj, nëmay meets, tsukuj. May, tsukuj, jëts jatyë nëmayën. May, tsukuj. Meets, tsukum. Të xmëtoowtë? Meets, tsukum. Meets, tsukum. Yäjp ëjts, nëm xën yë u'unk, nëm xën yëtë. Uk yë tsu'kmäjk, uk tsu'knëëx. Majtsk tam yatsoowa'antë. Jale? Jëts mkäjpxtët pën je may, tsukum. May, tsukum. Ti meets xäm mtunwa'mpy? Putëjkëp ëjts ntsojkpy. Ti meets xäm mtunwa'mpy, mëktë. Ti meets xäm mtunwa'mpy? Ma wa tsuduk de putëjkëp ëjts ntsojkpy. Hasin shna muduk. Mëtoo'ktë ëjts nët. Awixtë wa'në, wa'n ts jä'äy tu'uk mëtoowëp hawi sai yatsootët. Ko nyëmtë nët: Meets, tsukum. Yäjp ëjts. Majtskojk mejts m'atsoot. Yë kiixy, yäjp ëjts, tsu'knëëx. Tsu'knëëx, kiixy. Jëts yë mixytë. Tsu'knëëx, jëts yë mixytë. Yäjp ëjts, tsu'kmäjk. Tsu'kmäjk. Mejts nayte'n. Yäjp ëjts, tsu'knëëx, kiixy. Yäjp ëjts, tsu'knëëx. Yäjp ëjts. Yäjp ëjts, tsu'knëëx. Tsu'knëëx. Jëts yë mixy, yäjp ëjts, tsu'kmäjk. Jate'n. Mixy, kiixy jawyeen naxtëp, wa'n tum kiixy jawyeen naxtë, jëts kyäjpxtët. Kiixy jawyeen naxtë. Tum kiixy jawyeentë. Aja. Kiixy. Yäjp ëjts, tsu'knëëx. Kyäjpxtët. Meets, tsukuj. Meets, tsukuj. May, tsukuj. May, tsukuj. Yäjp ëjts, tsu'knëëx. Yäjp. Yäjp ëjts, tsu'knëëx. Yäjp. Tsu'knëëx. Tsu'knëëx. May, tsukuj, nëm talian. May, tsu'knëëx, nëm. May, tsu'knëëx. Tis samnös nam ya. Nputëjkëp ntääk. Nputëjkëp ntääk. Ti nputëjkëp ntääk. Ti nputëjkëp ntääk. Ti nputëjkëp. Ti nputëjkëp. Nputëjkëp. Tu. Ti. Ti. Nputëjkëp. Tu nputëjkëp. Ntääk. Ntääk. Nöma, haja mer as punebet. Haja mer as punebet. Oy tsuknös. Oy tsuknös. Mish kashada, mish kashada. Mish. Mish kashada. Mtsukum. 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 Tsap. Ja tsukmak. Ja tsukmak. Määy tsukum. Määy tsukum. Määy tsukmak. Putëjkëp ishabi. Putëjkëp kishadi. Ti putëjkëp kishadi. Ti. Putëjkëp. Ti. Ti putëjkëp. Ti putëjkëp. Mashadi. Masab. Mashadi. Mashadi. Ti putëjkëp memza. Para ho kaptan. Kaptan ot wom ot. Kaptan ot wom ot. Ëjts ntääk nabidak, nabidak. Ëjts ntääk nabidak ya. Ka't. Ka' n'awä'ätsë. Ka' n'awä'ätsë. Jatits ka' m'awä'ätsë. Jatits ka' m'awä'ätsë. Ay, quiero decir ocupado. May ëjts ntunk yikxon. May ëjts ntunk yikxon. May ëjts. May ëjts. Ja ntunk. Ja ntunk. Yikxon. Yikxon. Pa hale na tsukum na sku kapshun nijkxy ëjts. Haine tsukum. Nijkxy tsukum. Nijkxy tsëkum. Aja, aja. Oy tsuk, oy tsuk mak ne mo me. Oy tsuk mak. Wenk puma, wenk puma. Pop. Pop wa, pop. Met. Pop. Jam. Ma okts net? Ma okts net? Ma okts net? Mende jats nas ne bukta kan dit. Mende pën jat, pën jat xa. Kiixyëty, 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 kiixyëty. Kiixyëty jawyeen, kiixyëty jawyeen. Pën ixam, pën ixam, pën ixam. Tsajkon me jim nak. Pop mëdë jam. Aja. Kiixy, mejts mkäjpxp, pë mixy mëmëkäjpxp. Mejts jam. Mejts jam. Yo yatsot yë pop. Pop mejts net. Aja. Dis sachi ma ganda. Tim ada, tim amdo ada. Kech. Pastel. Kech. Oy kech. Oy jo. Ja mëtsëkum kech xmëdë. Kech onsëjk. Ja mëtsëkum. Ja mejts. Ja kech. Ja kech xmëdë. Aja. Kam. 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 Ja mejts jam ja kech. Jam ja mejts. Mejts. Ja ja mejts jam ja kech xmëdë. Jam, jam ja kech xmëdë, xmëdë. Jade'en, jade'en. Mixyëty. Jats nëwyatsodë net, jats nëwyatsodë net. Kech amëdowandë, pawënmay mejts jame'en matso. Aja. Wi'in, wi'in, wi'in. Wi'in mejts. Ets mejts yë kiixy mëkäjpxp. Yë wa'ay yë pop. Mejts pop. Mejts pop. Tii xynamdo, ke chi xe ti kamdo, tii xynamdo. Quiero pedirle unas Oreos y pastel. Un pastel de Oreo. Ja pop ja tsapkaaky të tjëk'oyë. Ja pop ja tsapkaaky të tjëk'oyë. Të tjëk'oyë, të tjëk'oyë. Ets yë yatso pënë ja pënë të tjëk'oyë o ka'a. Ja ëntsë, ja tyëk ëjts ja njawë. Papa. Ma okts net. Kiixy jawyeen, kiixy jawyeen. Ay, vamos. No, en la mesa no, en la mesa no. Vale, toc, toc, toc. Toc, toc. Kiixy jawyeen. Mixy mëkäjpx. Mejts jam. Mejts jam. Mejts jam. Kiixy, mejts me jam. Jima imnak. Ahí está. Ja mejts jam. Mejts jam. Jadigo, jadigo, kmo kaka tu tmadoy. Ja mejts jam. Mejts jam. Ja mejts jam. Eso. Ja mejts jam. Yabats pop. Ja mejts jam xmëdë kech. Ja mejts jam xmëdë kech. Xap wuden chokta. Xap wuden chokta. Matsktsen, matsktsen. Matsktsen. Matsktsen, matsktsen. Oye, xapa xut. Aja, apa xut? Apa ka xut xmëdë? Ka'tëno. Ka'tëno. Ka' tinyik mi. Ka' da tinyik mi. Wanë das pawich. Dal zimik spis. Wane das pawich. Wane das pawich. Ajá, jate'n. Pawich. Mix shamada. Mix. Nitukë'ëyë, nitukë'ëyë, mix. Wuna hada. Winkoxtë. Tak, tak, tak. Met. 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 Poop. Met poop. Majtsk. Tëkëëk. Met poop. Yapöts poop. Yapöts poop. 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 Ajá. Tii mtsojktë? Tii mtsojktë? Tsapkaaky. Tsapkaaky ëjts ntsok. Tsapkaaky ëjts ntsok. Tii tsapkaaky, tsojktë? Keti. Tii tsapkaaky? Ki tsapkaaky, tsopam. Hapa ok, hapa ok tsapkaaky. Hapa ok tsapkaaky. Hapa ok tsapkaaky. Hapa thawan haktai. Hapa wan haktai. Thawan haktai. Thawan haktai. Ajá. Una ok tsojktë. Una ok tsojktë. Una ok tsojktë. Mahk. Mahk. Wan poop ka baka. Mumu poop awahku. Hapa ma wahki inje. Hawa ko lindan. Hapa ma wahki inje. Hawa pom inje. Hapa ka ma wahki inje. Ada wetsa, ada kago na pukit. Na pukit, na pukit. Ahí está. Sale, naka pos, naka pos, naka pos. Yaskuhuya. Yaskuhuya, abuela. Ajá. Sale, cambiamos de actividad, ¿eh? Jatu'uk. Saludos, querido. Adelante. Tanto. Tanto. A ver. Escuchen ahí a la maestra, ahí va a explicar. Sää meets ja jää'y mëkäjpxtë ku meets ja jää'y xwinnaxy? Ku meets ja jää'y xwinnaxy. Juun meets jate'n xnëëmë? Kukidaok. Kukidaok, smeem gabuts. Ets meets, sää meets xnëëmë? Jate'n, isha nëëmë mëj taak. Ja'a mëj taak. Isha nëëmë mëj taak, es, patu es puro recto. Ku xwinnaxtë. Ku xwinnaxtë. Ets meets, sää meets mëkäjpx? Nayte'n? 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 Ets meets? Mëkäjpx meets ja jää'y. Huna. Ka kibuts. Ets meets? Meets? Sää meets ja jää'y xnëëm, ku meets ja jää'y xwinnaxy? Amon meets ja jää'y xwinnaxy? Cuando están hablando, pasando. Ka't nay oyëjë. Mëkäjpx meets ja jää'y, ku meets ja jää'y xwinnaxy. Masun, ku mëj taak, ku mëj teety, mëkäjpx meets ja. Ah, yo cuando es de día yo le digo mäy. Mäy. Sí, ya sé, ya sé, pero ya, ¿a dónde está tu mamá? Allá en mi casa, ya sabemos dormir. Pero, ¿se va solo? Ochen botna ta mejis hoy. ¿Y si les dejo tarea nada más? Les dejo tarea. Nada más que vengan un ratito y ya les dejamos tarea. Tarea, nada más van a copiar y con eso ya se van. Es que mi hermano ya no va a volver el otro día, nunca me queda otro día. Por eso es que dices que es mejor a él no. Sale, pues. A él no, porque nunca lo va a entregar. Jay në ta ka uk naxtët. Jadën. Jë ya uk naxtët nëk, jëts jadën jay ya nyëkxnë net, ya ta uk najts yutët, ja tsyë kapxpokxën. Unaktë, unaktë, yadë xa'atanam tarea, tëkjotm tunk tsyananyë. Ja'a ya xik tsonda'aktë wan, jats ya xjaktu'uyët mëkjotm. Ti me Ti menëm tumbë net jadëko'ok këjmy. Jadëko'ok këjmy. Yë wam koydëp teety, pero wan tyë oy, ko teety xkoyët oy pyatëkët. Oy kyëda'akt. O ko nëm am xkoydët, wan tyë oy mkoydëp ja tu'u, wan mejts. Matstëp. Oyts në matsk xkoydët. Tu'uk ya'et myats o tu'uk maja'ay u'nk, jats tu'uk mutsk u'nk. Maj, mutsk. Oy nam nyay winkuyë'oydët. Ah, bueno, ahorita lo explico en español. Van a dibujar cómo caminan las personas. Puede ser que aquí esté un anciano, alguien ya mayor, dibujen el camino y aquí una persona menor, puede ser niño o niña, un dibujo. Otra persona puede ser que venga bajando así, uno baja y otro va subiendo. Ya veremos cómo se saludan, vamos a ver los saludos. ¿Sale? Uno que también, uno menor que venga bajando y uno mayor que venga subiendo. Ustedes imaginen cómo caminan las personas de diferentes. Varias hojas van a ser. Puede ser adelante y puede ser atrás. ¿Sale? Inicien su dibujo aquí. ¿Sale? Y también se puede, en carro, no, casi no se saluda a la gente en carro. Casi no se puede. Solamente, sí, con el claxon, pero no lo podemos así escribir en mixe. Tsyadë yë nëk. Yë tsya koydë xa. Ahora sí podemos escribir atrás y adelante. Ajá. Es tarea. Xa ta pya to'on yë pa yë ixpëjk. Sí, ahorita van a iniciar nada más y ya lo terminaríamos en casa, pero ahorita vamos a platicar cómo se va a ir escribiendo los saludos. Saludos. Vocal simple. Xam amts tën pëjk oyë. Ahí déjalo ahí. Mi hermano dice que nos vamos a hacer nuestra tarea. ¿Ya nos vamos? Ajá, ¿sí me entendiste? Pues nada más vas a copiar los saludos. Ahí lo va a anotar en la libreta y ya de ahí lo pasan a la hoja. Cómo se van a saludar. Mi hermano, creo que no va a hacer la tarea porque él ya nunca va a volver. Ah, pero lo puede hacer ahorita. Él es buen dibujante. Yo hace rato vi, hizo bonitos dibujos. Así que puede aprovechar eso. Anoten en su cuaderno eso que está escribiendo la maestra para que después aquí lo pongan, cómo se van a saludar las personas. Mientras van copiando, van aquí viendo y vamos repasando. ¿Cómo qué vamos a hacer, todo lo que es palabras? Profe, todo lo que está. Sí, menos el de arriba, el de arriba ya lo habían copiado. Eso no lo vayan a volver a copiar. Estos son saludos. Nakyapxpokx. ¿Alguien le falta hoja? ¿Todos tienen hoja? ¿No puedo hacer en mi casa? May. Ajá, këda'ak. Ka'a jawë yë tsyëky kydi'ik. Këda'ak. Ajá, këda'ak, këbut, mats, jam, jam mëjteety, jam mëjtaak. ¿Qué vamos a hacer con esas palabras? En el dibujo que ustedes van a hacer, vas a dibujar, depende qué hace la persona. Si viene en camino recto, entonces va a decir, mats mëjteety, mats, mats. Ajá. Sí, en la hoja se va a dibujar. Mira, tú haz tu dibujo y mañana lo acomodamos, mañana le ponemos la letra. Con que hagas varios dibujos, algunos que bajen, otros que suban, otros que vengan así de frente. ¿Sale? May mëjteety, mëjtaak, taak, teety, pën pën. Depende de tu imaginación, van a salir como cuatro, como cinco, como seis o más. Sí, agarra. Teety, may teety. Jadën medë, jadën medë xnëm. Mëdowdë, xëm, xëm nëka xkoydë tarea. Ta xmëdowdë. Jadën medë, jadën nyëtejyë nyëk mëkapx. May teety, may taak. Ëxa jadu'uk medë yë. Jadën tyun ko dën nyëk kxëwënë, ko jyawë mëjk kaxë ja'on. Eso. Está explicando cómo lo van a hacer. Medë yë mëjteety, mëjtaak, pën pën mmëkapxp. Taak, teety. Yë mëkatsow. Katsow. Ajá. Sí, lo importante es que hagas tu dibujo, ya mañana te ayudamos con eso. Yo te ayudo con eso. Ah, está bien. Por eso, ahí están los saludos. May. Ko mëjk xëwi'inaxtë ja'ay. Sí, pues yo te lo estoy explicando. May es buenos días. Ahí está. Këda'ak, këda'ak mëjtaak, pën ja'a mëjtaak. Pën mëjteety ja'a nëmay ja'a këda'ak, ko adëm këbujtyëm, jets ja'a kyëda'ak. Ta xmëdowdë. Abik xa'at këjm yë. Jats ko adëm këda'akyëm, jets ja kyëbuty ja jay, pën pën, ja mëjtaak, mëjteety, utsy, tsë, pën pën të kyëbut, jets adëm këda'akyëm, jets adëm nëmay këbut mëjteety, këbut mëjtaak. Jadën adëm nëmay. Este viene bajando. Este viene subiendo. Mats. Ko jadu midë metsyëm, jëts jën nojxëy, ka'a nejën kyëda'ak, në ka'a kyëbut. Mëjteety, xats mët sama obe. Midi. Ya ot. Këbut. Yë adëm xa jay nej xam ja kam jyu'umay. Këbut. Ham jumai. Mëjteety. Yë' ja. Këtii? Mëjteety yä'ät, uk ajtsy, tii yë'. Tii yä'ät, ajtsy uk mëjteety. Mëjteety, jate'n ja ixyë yä'ät. Këputy, mëjteety. Yä'ät nyëmët, këtäk, këtäkp yä'ät. Këtäk, u'nk. Të xnëmëtootë? Pën u'nk yë', uk utsy, pën tii yë'. Të xnëmëtootë juunë tyuny yë mats? Juunë tyuny yë mats. Juunë atëm nyëktu'un. Juunë ja jä'äy nëmët mats utsy. Juunë ja jä'äy de në. Jate'n nyëktu'unën ku de naxwinyët jä'äy. Ejum ya, ejum ëjts chanash. Es tu'uk në oy pën na jun na ostenet. Pronuncia este. Así, ¿cómo se pronuncia? Mëti. Este. Këput. ¿Qué? Këput. Këput. Ja tyëmëta'am ja. Tiene dos vocales. Ja yë', yë' mëti. Sa yä'ät xkäjpx. Mëtempy. Mëtempy. Më, më ukme. A, mëtë ja, chuda, yëtu'un jatu'un. Më. Yë ta ngai. A sa ot ku'u kan je, yëtu'un ta ka hoi ja. Jam najä'w tëktuntë wä'. Ya. Yëtempy. O ya está con yë. Ya, con otro color nada más. Ajá, puede ser yëtempy o mëtempy. Ka't, chade najä'w, mëtempy. Yëtempy tsi najä'w, pero hot mo ni de ni zikach. Ya acabé. ¿Ya? Ajá, më. Të xnë mëtootë? Ajá, ja dibujo, më sa, mëkënyëp. Dibujo. Juunë atëm nyëktu'un yë mäy? Ajá, en casa. En casa. Juunë. ¿Cuándo utilizamos la palabra mäy, el saludo? Sí, sí. Ya, ya se puede ver. ¿Cuándo utilizamos el saludo mäy? ¿No sabes? Esto, mäy se utiliza solo en la mañana. ¿Qué hora? Deja ver. Cuando todavía el sol no quema mucho. Mëtempy es ya después, ya en la tarde. Después de que se utilice esto, se utiliza este. Y este, këtäk. Dice këtäk. Këtäk. Se utiliza, por ejemplo, cuando tú estás subiendo, hay un camino y tú subes y hay una abuelita que baja y tú le dices: këtäk, mëjtääk, porque ella está bajando y tú estás subiendo por ese camino. Profe, ¿y cómo se dice si tú estás bajando y un señor también está bajando? ¿Cómo? Si tú estás bajando y un señor también está bajando, ¿cómo se dice? Hay otro saludo. Es cuando tú te paras, cuando ustedes dos están bajando, entonces se para. Entonces uno se para y el otro dice: janëm, janëm, mëjteety. Es decir, en español se diría: todavía estás aquí, algo así. Que todavía sigue por este camino. O hay otra forma de decir que es: ya va, sigamos el camino. ¿Ya no tenemos que ir? Ay, ¿qué hora es? Porque todos ya se fueron. Realidad. Apenas son la 1:30. ¿Les aviso? ¿Y tu compañera? Sí, se fueron todos. ¿Les voy a avisar? Sí, ya se fueron. ¿Qué hace?